Dale hati ni duk gelegok, waso nok kato kepado กกต. Tu saing nok goyak kato panah sungguh dale hati ni waso, takdok kejujure dale milihe rayo hok, apo ni, mengundi awal saing, เลือกตั้งล่วงหน้า tu. Mulo-mulo keno goyak dulu kato buke kito nok sesuaro wi kepado พรรคประชาชน saing oh, tapi nok goyak tu tok sedak hati denge takdok kejujure, denge takdok keadile atah milihe rayo kali ni, เลือกตั้งล่วงหน้า saing oh, ataupun mengundi awal saing oh, waso panah. Kito waso hari ni tanggal 1 saing oh, กุมภาพันธ์ 2569, kito buleh tengok. Nok goyak kato kejujure, nok goyak kato ความยุติธรรม, nok goyak kato keadile, takdok saing oh, di bagi กกต. hok ni saing oh. Sungguh doh saing oh. Di hari ni saing neh, kito napok apo ni, พรรคประชาชน lah saing oh, kebanyoke พรรคประชาชน lah hok keno wak nyanyo hari ni saing oh. Keno wak nyanyo lagu mano? Limo จังหวัด saing oh, kito tengok berito tu dio kato limo จังหวัด hok namo สส. dio tu hile di บอร์ด, takdok saing oh. Takdok. Pado setengoh tepak tu saing neh, goyak kato สส. fok yo ni keno buwe tubik doh. Keno buwe tubik, kato ไม่มีสิทธิ์เลือก doh สส. fok yo. Sedangke dio tu takdok wak saloh apo lagi. สส. buleh pileh lagi, tapi nok goyak tu apo ni, wak pengkerabuke fok yo. Angin nok tipu oghe, oghe nok pileh พรรคประชาชาติ, buke พรรคประชาชาติ, พรรคประชาชน saing, nok goyak tu. Allah, nyanyo sungguh fok yo saing neh. Lepah tu ado lagi kepelike saing, nok goyak tu banyok hari ni, milihe rayo mengundi awal ataupun เลือกตั้งล่วงหน้า nok goyak kato saloh silak banyok saing. Uleh itulah saing oh, saing-saing mano, kaum ibu dan kaum bapok, napok dok kito tepek atah ni namo saing ni. Hok ning ning, nok แก้รัฐธรรมนูญ, nok แก้รัฐธรรมนูญ utuk apo saing neh? Utuk nok ambik kesalohe atah fok ning ni saing oh. Bilo lon-lon ning nok tau lon-lon ning, hok ning lu, wi lepah สส. แก้รัฐธรรมนูญ hok ning. บัตร cak kuning ning, kaum ibu kaum bapok, ayoh, ikuk mano sajo pun, saing-saing keno กาเห็นชอบ. Saing neh, กาเห็นชอบ tu utuk nok buwe fok ni, fok hok ngaruk ni saing neh. Ngaruk mace mano? Supo hari ni. Bik กกต. sedak duk wak yo tu, กกต. lon ni saing nok goyak tu sedak duk wak yo, sedak ikuk wak mace mano, nok tipu, nok wak gotu, nok jadi tak apo fok yo. Sebak apo? Yo ado รัฐธรรมนูญ, รัฐธรรมนูญ utuk nok jago fok yo saing. Tu seperti nge bangune hok gutuh ni, saing ingak dok, apo ni, ตึกถล่ม tu, ketiko bumi gepo ni tu. Saing ingak dok? Tu nok ambik kesalohe oghe hok corruption, oghe hok make risuwah tak leh saing. Sebak tu, sebak ado รัฐธรรมนูญ ni duk pege fok yo tu, duk คุ้ม fok yo, duk jadi เสื้อเกราะ jadi fok yo saing. Uleh tu, saing-saing mano hok waso tok puah hati weh denge negaro kito, waso nok uboh lah negaro kito ni. Sebak tu negaro kito lon ni tak leh ambik kesalohe atah fok debe-debe ni, fok ado kuaso ni tak leh. Nok corruption hago, nok risuwah hago, nok wak apo ni, make duit negaro kito bek mano pun tak apo. Kalau